Kamma tanicini' rupanna, tanilangngere' sa'ranna. Ri sitaunga nia' injiki a'remba-remba sipammempoang, sibuntulang injaki ri bulang allaloa, sibunga-bunga injaki ri subangngangang, bale mamo kakkala'na muri-murinna tuli manjina, kana baji'na niu'rangi mammole-mole. Anne kamma tenami ri passimbangenta, nasaba' battumi ero' katasimbanganna Allahu Ta'ala. Jammemi lingka ri anja, ta'lengu'mi makkambu kayu, siratangi memang tongi dinging-dinging pa'maitta, ka tau baji' nama'bokomo ri katte, palla' tojenna anjaya appassisa'la' tu singai, a'lampa tamammuterang, a'boko tamammaliang. O ke'nang, kipissengi angkanaya antu matea tuli niaki nantalai, tena takkaluppaya ri ke'nanga rupataua, ikatteji sarro takkaluppa ri matea. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Na lanrinnami anjo nakiparallumo sabole-bole angngu'rangi ri matea, appasadia bokong pare' mabaji' lonna nierang lingka ri anja, ansombali pada tari. Na lanrinna nakimassing parallu angngitung-ngitungi kanakkanta tallasa' empo ri lino, nakitangara' massing kalenta, kikusissing ati macinonta, nakimassing angkuta'nai kalenta, nakipakajai pammujita, pangngu'ranginta, panynyomba panynyorakanta ri Allahu Ta'ala, nania' sallang nikanyame, te'ne minynya'na allo ri boko. Kantu nikanaya sassa' lalang ke'nang, tena memang nariolo, ri boko tonji manjina mappilannassi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Anne kamma, massing nia'mi kampassuki puasata sibulang sallona ilalang ri bulang Ramadan dengan perayaan kemenangan Idul Fitri. Nia' maki' asse're ma'rannu-rannu, atte'ne-te'ne pa'mai'. Mingka iajia ri passimbangenta nia' tanakkulle natahang pammati'na je'ne' matanna. Na lanri jainamo naruntu' nanawa-nawa, ammotere' ngasemmi sikamma pangngu'rangi le'ba' lalona. Ta'battu ta'bayang ri biring matanna, tena tahang-tahanganna, nakku' sisambe dinging-dinging. Pa'maya' maku-maku sile'ba' sattaja lasicini' sipammopporang. Niitummi bija bellaya pammantanganna. Paccemi pa'mai'na anrong kamateanga ana'na. Dinging-dingimmi pa'mai'na baine nibokoia ri bura'nenna. Rera nyawana bura'ne nibokoia ri bainenna. Akkuring-kuringmi tau a'lampa bellaya jari tauna. Nasaba' ero' ngaseng a'rappungang sicini'-cini'. Sita'gala' lima sijamatengi, sipappala' popporo', simaafkang ri sikamma kasalang le'ba' laloa. Nia' tommo ri passimbangenta, tuma'lampa bellaya ri pa'rasangang mabellaya, ri pa'rasangang nampa-nampaya naonjo', ri tuka' berua nadakkai, coccorang nampaya napurusu'. Attontongi natae tontonganna, a'barrasengi natae parallakkenna, ammempo kalanna-lannassang, nati'risi kanukunna, tanasa'ring tu'guru' sujud meotanna, natimboi sassa' lalang pangngeranginna singai sikajallaia. Tanalawa malla', tanala siri', tanasikko pangngali, tanapaganggang tambara', napakamma cinna nafsuna. Nikanamo ia, sipa'na todong ia, mingka sipa' naboyai. Na ri balla'na lapung kamase, accengke-cengke attu assalereng ri tontonganna, anciniki taua mange a'lappasa'. Kammai tu nibasa je'ne' atinna, dinging-dinging pa'mai'na kida-kidangi je'ne' matanna. Kamassing erang tonji mange a'lappasa' kamase, natena baju memunna. Kateami angkana baju nanaballi. Kamanna bubu surinna tasirapi, nala'banni tu siratanga sidakka narollei, natena anggaru' bosi. Nakanamo ri atinna, "Pa'rikongang mamae kamase, nasangnging inakke mamo nuutungi. Nutea kamma lesso, nualleka nuempoi,